Cuidar tu salud no tiene edad. Los controles médicos permiten identificar riesgos y detectar enfermedades de manera oportuna. Estas valoraciones ayudan a evaluar el riesgo cardiovascular y a realizar tamizajes para detección temprana de algunos tipos de cáncer. No esperes a sentirte enfermo para consultar. Asiste a tus controles y cuida tu bienestar. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Jaa'inmajiraapa jukuaippa süpüla anaa, jülatapa juuyase, ji'reje'erapa wanewaire jukua, ji'irakaapa sümüin, jüntünaa aa'u tü wanülüü jünainkat wanewaire jukua maalü. Jünalirapa wanewaire jukua, atüjaaneerü aa'u kasa wanülüü jünain jütsüin paa'in, kasain wayuu wanülüü jünain püsha, antünaa aa'u tü maalü, jüpülapünaa jüntünaa aa'u na wanülüü cáncer münakat pünain. Nnojo pa'atapajüin mayein pia, pünalirapa maalü. Pürütkaapa sulu'umüin türa analireekat süpüla puuyase wanewaire jukua. Jünüiki müin tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.